Mulai pelbeak, mulai ku lalau. Woi! Woi! Gen menea ko ai? Kenapa ko pelbeak ai? Melie ko goreng pisang. Ade goreng pisang ba mbien mai mio. Sudo ba ko, gesi kelok ne mio. Lah, uku ba lok damoi, tak saro lok damoi ngen ko yo yo. Ano api ko biaso ro yo lok damoi. Kalau ko pisang o ba lok damoi. Ai, cigei do damoi, ko sudo midek uku. Amen bagiku ba, ko sudo midek uku o, cigei nyut ku do damoi, kai. Tegas gero ba cao ne coa ku sini, ko sudo midek uku. Inti ne bae da ui, amen sudo midek tun jibeak. Amen lok kidek, kidek nien, baik, baik nien. Jibeak sudo midek, be sebaik igai wai, coa ku temlalau. Lah, uku minyo ba lok menea, lok sebaik ngen ko, ijo bilai, ku goreng pisang. Ku biaso sebaik ne ngen ko. Coa ku macuan ku beca. Coba, mbuk ba. Woi, namen ko berita? Jano kito berita? Lah, ulak nu ko ba namen kute, ko gosip-gosip da. Berita o. Buya bi namen, kan, ro, lagi? Amen ko namen, jo mai ngen ko? Ko amen pasal ko namen da? Ko namen, uku namen? Jano ba o, berita ko pasti namen. Amen ko model ne coa namen, coa si ko. Amen ba ku ko. Ko ba bogoa-bogoa madeak tun ne. Lek nuang, jak, jak. Gen ko tun moi si dia. Lok si cungit, lok si beleseng nak dalen, do urusan ne. Coa gen urusan ngen ko. Jibeak bogoa madeak tun. Seno, seno ko. Kemleak do aib tun bae ulak nu. Aib nu ba coa tenu, gen ba o aib nu. Bo ku coa kulo sebaik ngen ko ah. Bogoa madeak aib tun, bogoa nu madeak. Te ko timbang apo. Amen te sebaik, pasti ko lok gungut nah. Amen ko. Buat mio magea ku? Lah, minyo yo lok sebaik, mo mi nadeak yo lok sebaik. Nadeak, ko kan mi cerito tiyo kan? Coa ku temlalau ah. Inti do ba, amen lok gabok ngen uku yo ba, ko bi gero gi, lok ku sebaik ngen ko yo. Tapi ko bi pernah midek uku diam-diam. Amen ko lok kidek, ko kidek nien awei anakku o. Yo ko coa, nadeak te baik coa, nadeak te kidek, gero yo nah. Gen ro ai ulak nu we. Bogoa mungut tun. Sok-sok ko paling suci. Awei ko de segalo hal de baik, coa si ko baik badan nyo ye. Jan ko. Tu madeak tun, aib tun. Seno, cuba. Nah, seno bi seno. Tun pokok madeak uku, ku madeak si noi. Te samo te sekado ah. Coa tun madeak, coa temlalau tun madeak ko ye. Amen pelet nu memang senjak ye. Ko? Amen ko misalne lok madeak tun o, sebelum ko madeak tun o, kinget kileak ga si aib nu. Aib nu kedau taun bebilai ne, kena pun pa sebelum ne ba. Kinget. Ha, tai ne gak nu o, bil biak ni tun. Aib nu, doso nu. Doan roi. Ubeak tun. Be ko madeak tun. Saleak. Baik kulo mbuk goreng ne, ko mukua goreng ah. Lah, na si ba mio, biar lok sebaik ngen ko ba min goreng. Lok melie do o, nang ngen ko didik, mako ta ade do o cigei semadeak. Ko te sebaik duai. Ai, coa ku temlalau ah. Goreng te goreng, musuak te musuak. Lah, ku biar lok sebaik ngen ko, kan ngen yo tayok tuai yo. Coa ku temlalau. Bi o, uku lok sebaik ngen ko ba. Uku coa lok sebaik. Bagiku, amen tun sudo midek uku, namen ku, coa ku temlalau bae. Cuba si da naham kenidek ngen kenidek. We, minyo uku minyo lok sebaik ngen ko. Ngen ko nege uku minai tulung lok sebaik. Coa ba ku lok pogoa. Wah, duak terus ngen tayok tuai. Ite bi paak lok matei ye. Pokok jumua sudo nderai. Ko nderai ade resak we. Men sudo melie goreng masih daging. Ini nyo nah. Kadeak ba gen ke ko madeak, ko madeak uyo, sebelum ku mengeak ko. Tentang gen dalam nadeak o ah, tentang gen. Lah, tentang ko namen tersebar gosip. Ko kan namen kute ko. Arak perjudian gen, arak perselingkuhan, arak kemalingan, arak utang piutang, ko namen kute, keleak ku ko ah. Giliran tun arak berjudi, ko namen alur judi, keleak ku. Ha, sok-sok ko Rhoma Irama di o. Madeak alur judi, ko Rhoma Irama. Malah perselingkuhan. Namen ko arak tun selingkuh, ko bi namen kulo arak selingkuh. Nero ai. Arak kemalingan, ko bi namen arak kemalingan. Lo, ko namen kute. Nero ai. Sebab ne ku yo namen nyo, moi. Berita bi cido cobua. Bi tersebar. Apa ku namen? Au namen sesi, ko ti singet cobua, ko cemibua, keleak ku ko. Ade do ba, atok nemgiat. O ko menakau gosip o. Do yo yo, negiat ne yo. Aja ba ko madeak ku ye. Lok madeak ku, ma bae ko da cukup mio. Sebelum ko madeak ku namen, inti ne. Kan? Kalau madeak lo kan gosip kan? Untuk lo mio. Sebenea ne lo do o ba nadeak ko bi namen nah. Coa ku temlalau. Coa ku temlalau bae ngen ko, coa ku temlalau. Kalau uku minyo lok damoi bae we, minai do dapet berita o lok damoi. Coa ku temlalau. Lu ko lu. Lu ino arak jano intan barian, coa ku temlalau. Gagau menggoreng model yo oi. Mbuk. Baik coa? Oi, lem ko mbuk, damoi ne ku coa lok. Guno jo penuang. Baik da. Amen ko madeak ro ngen uku, cuba tes model jo. Majok mai room. Kito room nyanyi nah. Karaoke. Aleu agen we. Alu tun ade video-video viral ko bi namen. Alu tun ade selingkuh ko namen. Alu tun gen si paom ade persekok poi ko namen. Alu butang bedok ko namen. Alu kridit ko namen. Nyawe dak kulo ko. Jano ko pelaku. Ko sakulah. Diak tun ko. Maling ko. Judi ko. Naga si dak keridik ko. Coa bayar arisan ko. Coa bayar utang ko, coa bayar persekok ko. Ko kute. O dah. Betapa tadi yo? Ko nyu entai nah. Lah, cik kena ado wak ku igai. Si ko bi kute. Ada kata si o cerita ngan. Kata lah bukti ne waktu o ko mok aduk ku. Gen cek nu ngaduk ku. Uku cekak ko, ku kemliak cek ne. Bok ku ceku maham ko. Kasi aduk nu biak kanyo wai no. O guai bilang dek, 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 yayang, yayang. Ada tu manui, manui. Manui bah. Berarti si o. Oke dah manui. Ko sebagai ko tayu di balo nah mani bukan nah mani o balo. Di ba si manui kanyai, ko bi kanyai. Liwat tai di aduk nu dah kadal napi tu tergoda yeyang, yeyang madeak ngen uku. Yang masuk ne ba palak lu peyang. Ko biasa lu o ne. Diak tau gelai nyungai. Pinda tu yang ba ko biak keliat tu lah kuat tu cua dah. Mani dau asal tegelai. Lok nyuai si cam cuk ko. Cuk ne nyuai nak ko. Baluai tu nak po potongan o aduk nu. Aja ku maham ngako abis dak kila ko cekam aduk ku. Ati ba ku kemliak ko ne ulak nak papa ku. Mengakau o nak papa ku. Mencakut nimak ulau nu. Cigai ba ku cayo ko. Sudo ko mok aduk ku beli segala gaya. Au yo lah, au yo lah, o lah, boga memberi gaya ngaduk ku. Oh. Hoi mui sadar ko tu sebenarnya gaya nu ah. Gaya-gaya nu. Lah kelitu, kelitu o. Litu-litu. Au. Huh, memang ko pantas dan litu. Litu ku ni kubo ah. Cician aduk nu lui nauku. Sudah lah. Malah ku ko dah. Segala ne ko yo majua kehidupan keluarga ku ko ya. Ku madah sekunda taun soal uyuan, soal uyuan. Ku alo aduk ku, gen nu ko ngaduk ku yo. Aduk biak kanyoi mada gaya yo tasi do asik ne ko gaya poga gaya model otruah nak nang. Ngau ku dau gaya ne dam cuam ne. Au si ko yo gaya ai o bagai o. Ai na. Kuat tu jaga gaya ka. Bagai ka melitiau yo. Aku aja aduk ku ga nungga teglai aduk ku. Sudo ku meker ko moi gi. Manyiak bi lucu. Do o bi lucu. Segala o ko biak lucu nasa ne casi manyiak ko ye. Ko gero minyak ku ko tawai cak ku nyak ko tawai, gen ko yo gero maksud nu. Ko tetawai-tetawai o. Ko minyak ku ngako ya. Aduh, deh manyak biak lucu. Ada si manyak kalau. Dia, dia, dia. Nung ketemu ko, am ko gemak aduk ku gawe. Yo, yo. Oh, mati yo, yo. Gaduk ku, ko gaduk ku. Oh nak. Oh. Mau ku ha. Lu ku meker ko biak lucu nak ko woi. Ada si manyak nyau ku tai ne dia ye. Anu aku ni jua. Bini mo nara damoi ku deh kalawa. Siapa yang melarang? Udah aku ya. Lu guru ne upan bin lui. Da moi calo. Bini aku kemana? Sudah ba ko bukan. Gemak aduk ku. So ku tak o bi kedau. Do o bulan aku pada juga gemak aduk ku. Aduk nu bi kanyo ye. Bi cek nyau ku yeyang. Bi semada. Yang, yang. Uku bi sudo makui ko, nada kulo makui gai dan dia ko. Di 2 kilo ai si kamsi uku. Apa be? Apa be lulu ah? Bogo acak nu gemak aduk ku lah. Soal uyu an. Udah ba ko ya bukan. Udah ba ko gosip, gosip. Keliak ujung dah, ujung kekek keliak, ujung buk keliak. Bukan ada tuan. Gosip namen ku tu kalau gosip. Lah ada gatun ban, ada tegato be lai. Nah, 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 kau ya, kau ya ha. Kau. Lah bila abi yang belakang. Kau. Kau. Gero ne upan ku bin mu sebaik coa. Upan ku bin cigoai. Dia tahu juga. Ngeluk kau dah. Weh, kahayu anak tayu tuai boy. Panjang kau.